Mi hi zat thai kahom ship lunge. Ara tho jai na ara kili ba ura hi. Ungpam sao la hi. Light hi ili la kuhung thain kap lu kham tek thai no. Ai hi operation sao ki ji. Theater le tamam khai thai la hi. Nathumli hi aming piao ji de hi. Mtha tam them ne ya. Tadang la kham ta bing tewa sheng dang them me. Arui la sāmi kahai ara khanuithot hi. Ina phaninglaga. Oh, ithum hi talent thuihaila mo. Kaji, thāda ung phaningkhuila. Ning nganui pam mangda, hiwui thot hi, ara khare atamli la chi, ithum atam chili va, wanpam laoli apāng lao khanglaga la sā sāwui da. Aruiva, ung da, bai da. Va kuba wui sālaga la da, hao po hao. Va mashowui sālaga da, atung thuiphar kao. Pha mada chila, ara la hi. Laga, khanuithot atam sāhaoda, ithum pāna va, ta khilak la hi, khanuithot shanaobingna va, vai, zat khum pam thāda pam da. Tara atam hi khangachei lungli thāda, tarā khangacheihaoda, ithumli mashum sāpai la hi. Ithumwui la kateowa tare. Ithumna la kateowa kare. Laga ngarok va pamali ngarok ki stage ithum hi. Yang. Ithumwui program hi haophok manda ara khangachang atam rākahai ne. Taga ot sābingna ngachang kacha, chang. Shuti thāda saklan khuilaga rālaga kachiwui. Atangwui chi, ishiwui chi va introduction ne. Yang, kala Hyderabad wui sound hi kathākhala kaji hi thāda check sālaga, nan sound china singmi la haolo. Sound ba chi atang chi machā sumo. Yang, ina machā thuda, kateokha da adjustment chi khuilaga, ishi hi entertainment wui va, second session haophok phungra kaji phalungne. Kathang chi, ayarwui eina rātang changla, teokha thāda, chakmai kha stay sāda, teokha chi teokha, da kasā phalungmei chang. Chieina ara, ishiwui hi Hyderabad, iya Hyderabad wuili talented sālak kahai mi chang mazang ka, jinda lak sā hi. Kaja mi mati lei tara hi, la sāra kaji hi. Tangkhul wuili, short speech tharāda mati kathā leikahai thao mong no ara hi ishiwui hi. Ya. Atam lemne chieina kashishi eina short speech hi tharāda mati kathā sangkahai. Thākha long speech ka kayākha sho. Long speech mati kasho da. Ishiwui aja hi talent khalei mang sāhaoda ila kha sālak ke, ila kha sālak ke kaji hi tarākha leida lei. Chieina mathang mathang sāmanra, shi shimrei ngamlong atam mang maningmane. Ithum atam mang maningmane, sorry la long atam mang maningmane, khanuithotbingla chikap phungki ji. Chieina, chi marāchaoranglakha, hāngkhangai hiya. Freshers khavā hi, i hi freshers tarākha shi vaira. Arui hili freshers akha khangkahaila, apāng khangkahaila, a freshers akha. Nathum freshers la. Achakumla thei thai se. Aya chon thang hi, aja kachang hili, thuikahaiwui chili, freshers hi, khani shikha vā. Vā chieina chili freshers khavā chili, freshers na da shokhahāng katong kaji. Naoshinao tetnao mang chi. Ashāva long freshers li i vākazang. Laga anao freshers li i zangzat sā kaji. Chieina ila khavai shikahai dara. Chieina ina la makha teowa mai shākhuilaga thāda. Atam hiya, zingkumna maningne. Kajiwui hi sakchingda mukla sā kajinda. Kachingla na, yaronao akhana. Alang nuilak hai maningla. Laga sam, awui sam kaja khata sam hi maleithu jinda kui atung hi. Kha apāna va yoklaga hiwui nachiwui hi yoklaga shongpa china ung phukhamlaga. Phukham sāraida sam akui khangai matheidala. Ai, laga Korean wui style, arui chang wui hita, wui ta tao mo. Yang, chieina awui chi, shong chi hokhuilaga, hei thui ta chi, wui ta, ami ka kam tha tam shong laga, ili ngala khuihaolu, huihaira, kaji rāhāngpamna wo. Chieina, ta ina huikahaiwui, ta khanā kha hāngyangla point akha. Na zingkum 60 kakāli nawui nao zingkum makum karang sāra. Chi mai de ma. Nawui chi mazatnam. Nawui chi awo ayina matui kasā chālakhawui tui. Yang. Thingphun lui vat vat, ot sālaga ayang eina anao nao chang chiwui tuina. Chi atamli hāngpai, arui chang va, akuing tong eina okthuida khalei atam hili. Chi mahāngpaina. Ithum ma, nao nao ki ju akuing tongwui plan tong kupsālaga arui hi zingkum masakzao ki lei. Program kupsā kahaina. Chieina ina hāng china. Ina, laga ipham talangla ili ngasoda laga Shimreingam ili. Tana va zachonlaga, arui la ngala makhui, nali ngala masamphang changmala, da hāng chida ili. Chieina. Tongam. Nana iwui ngala va chi khuiung thangwui eina, na iwui sakzāli rālaga, na khalatta, iya na yongning kumai lamo jira. Chithākha ana ning makachi, chang. Chieina, kathei va samphangra. Chieina, shipa va chithāi jimning ko. Kha, chiwui khamathā chi chithāi jine va. Mashitsanglak lam teo mo. Chieina, arui ajakumla ina hānghaira, aja ili kathar kharā freshers bingli la, sakazā hi iwui hi December na. December 14. December 14 li sakzāra, chieina chili thāda card masamphangmana chiwui maringphā khi kha thāla masālu. Aja kachā hina khare khanao sāo kajina, yang chieina chili kharā miserlu kaji hi hāngngaiya. Ara ithum, arui ishi program hi, ishi hi, athangwui chi, haophok chi, ishi ta kateokha casting ta, kateokha advertise sāmida. Chieina, arui hi, ithum Shimreingamna kupsangra, ishiwui akhamang chi shanao akha zangda khalei, ngalāva hili atam mifuki jine. Chieina, ara ithumna yarui saikorana, Soreili welcome sākhui sāda, apāng akshi pemisa. No, track chi ready la? Ara yaruina awui akhon hi chingri eina fan sāshimi sārai la aksing na sai. Tangkhul ameina phamei, phamei ji pamra laga rālei laga akhala makhamya. Pheisā kasing maite mi amang ling chatra. Ithumli akhala thamla. Ke, miyatawa. Sifu lai kathum pamda lei de hili hi. Aga anina va than, aga than pam mi, ani ashik thumna than pamna da, pamda lei ne. Ka awung sona pa kazai da, mang phrak dai da, athumli sop na lei da. Ta hi, atui mang ne dala, chieina. Ithum hi aman kasā hi, Tangkhulnao mayarnaobing aman sā hila kha phap tālu, chang. Yur jat khangatei ne va, Tangkhul mayarnaoli rākhalei hiya. Kaching ram kal, chithā, chi khuida, yang. Yur jat khangatei ne Tangkhul ngalā khui hi, Tangkhul ngalā khuikahai hiya. MLA pai. Tao khami a chang chi. Tangkhul ngalā khuikahai kani hakna laga, thāda masākashap maleimane, Tangkhul apreiva iwui khanukli support sāmila pamhaira ka MLA hila thāda kaplunge. Thāda, chithā mila trak lei thāda, kakhao lei thāda, chi kakhao ngarokki ne thāda ithum ya. Kachi thākhamei na. Hyderabad li kapamnao ni jite. Mipā chi. Sāngda zingkum shini pamkahai. Hyderabad li. Ala makeup artist ni ji. La zingkum shini pamhaila shimli ungchieina Tangkhul tui malaila ashāvali unglaga, mami zat sales cho. Zat kazā malaikahai, kazā hoi ji malai je chan, zat sales. Laga ashāli. Jadi, tirum lek ke. Thāda ulta pulta jang. Chik arak sai trak lei de thāda. Ithum hi ayar shokhai ka thāda. Ithumwui kachiwui eina rākhala jipa chi, ithumwui value pa hi, ithumwui angayung pa hi kachiwui eina rākhala jipa malailaga. Chieina ithum Tangkhulnaobing hi akha eina akha leishiwo, hili shokthei atam tharan, tekhamatei tarākha theisālapai. Kha thālala ithum hi, ithum miyur, ithum kachi hi aman saklāk khuiki kajina. Hili rālaga thāda, nawui tui rāmalairek laga shimli tui rāmalekrek jitha chi, zatkhanā maningmana, yang. Achon thang i, meeting akha vā jina. Vā chieina, chili worship thāda, shimkhurli, shimli zanglaga worship la vā jina. Chieina ara vā, avāva pa hi, zam manglāk jidala. Kha ila matheisā. Chieina vā, chieina avawui sikafu chi ina khavaili theishap jina. Apreivawui sikafu chi. Chieina, thāda prayer request yang, leingaroksa chieina shimkhurna pokngai, leilala thāda hāngmilu. Chi. Avāva hi mahāngsā thao chi. Chieina ara avāvana, ishi kharawui mikumo i khangazan leisera, i khara hila thāda kaphālāk lei, kha i khara hi zam hi mareirarlāk thumna, laga thāda apreivali thāda, rapat kalaga ungshao naongarāli ungshao thai hi lei, chiwui vang seihā sāmilu, kaja kharana ringrālaga. Ili khangachonbing mathei jila, ivāna theikahai jila, yang. Chieina ila manzingngaina kahai. Chieina, chili makhangachang nao smart sālāk kahai thang jina. Chieina, chipa jinala, ishāvā temper la thaknaiya, kaja. Yang. Chieina chi manzingngaina la pamdalei laga, ara shimkhurna thāda pokngai leila, seihā kasā pokngai chi khāngmilu chu. Kaja, avāva pa china, morei maleilāk chi mongaina. Iya ning te ni kajida. Achiwui kachāng zingkumbing hili Varivarana, thāda, chālāk eina yangrāmi kahai vang ningshi. Avāvabing ning ngateishina jila yang. Thāda ichichāwui, thāda pride akha lei jila mayarnaona, iva thāda shim house king na kajiwui yang. Chieina apreivabingna shimkhurwui khavāt khila kapokngai ningzang jila ya ki. Thā hi, hilila, ara family la zanghaoda, chikathāla thāda darkar sā jila, shimshong hi, arui Hyderabad lam zan nak lam them ne. Shimshongva, nao kakhui mangva tu khare atamliva, Ojā Shimreingam athang awui laa haophokli lengkhor atam sāmala, atam akhaliva awui hamlam leisāmana, lengkhorli phunga, tara kathāla, hithā hithā hithāna hāngtāhaida. Chi awui tui china kava, thot chiwui, atam chiwui, khararchanna history na jila. Thāra ithum hi atam hiliva, nao kakhui hi mazatnalu tu, achālakhava nao khui jila. Ara nao makhui. Nao phone na khuikahai. Mathāmala? Hibingla chithālākda. Nao chapai ka phone, nao chi zingkum kayākha kachāng kayākha lan them ne cartoon kapmihaila haihaoki ji. Chieina ara iramshong hi cartoon, nao phone eina nao khuihaida. Naobingla chi cartoon chi thāda yangpam, ngathorwui eina yangphok chi thāda, ngashun longphok, avava chi kachon ngasā thuihaora, tara tā thuihaora, phone kapmihailaga chang, laga internet pack full losangra, nao khuikhavai chida. Ara chi yangman yangma chieina arava, cartoon yangchang phafu jidala. Ara kateokha khararmei chieina video game raolaga shipai. Kap kafu, kap kafu, rar chieina NSN va sar khaida ara chi. Bomb kathā, khi kathā, nongmei kap thā chi sālaga underground sā. Rom rat mei kha khai chi chikathā va eina tila yang. Thā, ithumwui hilila, ithumwui ayarli pamda khaleibing, khanuithotbing hina, chikathā chi ungsā sāluiakhava, ramwui mibing akachangna da sāki te. Chieina, hiwui eina, hi ra ayarwui eina man khungsar wui ithumwui hi, shokda khaleibing hi. Chieina, hila, kha yangsangra, chang. Ara ithum hi, program hi, mathang mathang tamala makuplākmara chiva. Aja issue li chipi makaphā tarākha sangte. Thāda ithumna mathāngailāklaga, kathākhala Shaikhut akha chang, Shaikhut kapam akha, thāda tarākha sāzanghai da hi. Kathāla seihā sāsa ithum hiwui vang. Ara chieina ithumna athangwui eina ngaraida khalei, chang, star akha leidalei ithumli. Chiva athangla ana sāserkha awui chi, thāda chumlai eina kathum mati sākasem me, arui kachangkhat awui laa, ana aramli chief guest kasā. Ai, miao. Tasomli, Tasom khuli ana chief guest kasā hi, women wuila sāya, katamnao longwuila sāya, yang, khuwuila church wuila, thāda ana sākahai hi, chishat shikahai ni. Kala, laa kasā mi akha sāhaokida, ala pheisā tarākha maleila. Chieina chief guest sāra jiakha volleyball net kathā kapo hi, tribal welfare li tātā jidai. Thāda anala yaruiwui awui capacity li lan maleisālala, hishong hishong eina, kachili samphangpai leikhala chi sālaga, khanuithot kachungli, chikathāwui apongli, laa kasā mang maningla otram khangachee, ana tarākha eina ngacheekahai ni. Chieina awui laa hi, laa akhana awui laawui title na Chief Guest. Chieina kakhane pana Facebook. Yang, ara ana mathang mathang sāmiranu, chieina yaruina akhashi awui vang pāng kaphemilu. Thāda, kha awui vang kula kashing sai. Kaja khanuithotbingna awui akhon horzakta rāshoklaga, awui laa, laala sātheilaga, acting eina dala thāda khuiphok kahai hi, awui vang lan ngaponthuikahai ni. Phipam hiwui alungli talent leisā chi khi tai ur khalei jila. Yang, chieina ningsharlu, khanuithotbing thāda kathem them shokrada lei. Kha, chinaongamli hāngngaiya kaja, laava sāmihaolu awui laava. Kha awui acting chang chi ngapaithuihaora kaji khamasālu. Yang, kala awui chiva nala chotra. Kaja ana ala chi katam maningmana inborn quality. Yang, athingna da khangkhunwui. Ala sāra da kasā maningmana kha athingna da kasang sā chieina thāda khangthirwa kha. Kha na chi, chiva sāshila matamkhuikapai ni awui chi. Chiva ali mikahai, ali yarshuk kahai talent ni. Kha chieina khanuithotli laa kakatom milaga thāda awui akhon khangaruibingli laala milaga, aruila mi curve rak jik theilaga ningshilāka. Awui ningkahak hi, gari katong ni. Ukhrul Sacred Heart wui tak pha mai wui thāda, oi thāda kathā chi, thāda kuila kathā chi. Chili ana gari thaodala. Aram preinao, Tasom preinaobing tongserlaga, ana gari thaolaga, amai chi kathā eina brake fail sākahai. Chithākha ana khi hāngmarao. Oh, brake fail sāhaira. Aram preinao chākha tongda khalei chili. Awui ningkahak chi. Mishi chi, thaklo, brake fail sāhaira da, pung pāda sāhaora dala. Kha awui ningkahak chi. Oh, brake fail sāhaira. Chang, chikathā mi ni, ning haklāk kahai mi ni a hi, kala aja Tangkhulli mi kachungkhali ringphāngasakta leida khalei, yarsho akha sāhaoda, mathilākranu, kharingai nada ringpamranu. Ithumwui hi, talent hi ngapai khangarok chungchang haida. Miwui talent la rāngpaithuihao chi, achon thang chieina ina kahāng freshers meet li. Ina kahāng freshers meet li kharā hi, otpam hi, captain li tiao mai mazang jin. Freshers bingna sākhangai hi. Akha rālaga, sam hishong hishong phartak fulaga, akharoklila, hilila, phara phara haya yaklaga, i hi, iwui aim in life hi captain. Yang, ai, kaothei kahaina ari shaishailaga, ari shailaga chang, ari athā shaishailaga, amle la kham khunlaga, athā shaikha amle khunde, amle kham khunlaga. I, aim in life, doctor. Chata lila zila hi. Khuakhali, khuakhali, ram chili, ayarli kapam hi. Mibing hina ram chili kapamwui vang. Iramnao hiyākha Delhili pamma, iramnao hiyākha Hyderabadli pamma, katam hiyākha zangda lei, ot sāi hiyākha zang, pheisā earning hiyākha sālaga, shimkhur nganaoda khalei hiyākha zangda chiwui vang langshok chila. Ram chipa chi, chipa chiva, langshok vākhamang maram lei chi. Chi khi marao. Aramwui mi akha ayarli kapam. Laga chila rehab li. Chieina, iramnao akha rehab li pam arali. Rehab li kapam, ayarli kapam nao akha khaleiwui vang eina langshok khuida khalei hi. Da hi, ithum ayur hi, thāda ngavā sāra chila hi, ithum hi talent bing hi chang. Chieina, thāda mashok phalungki chi, nali mayar phalung chi, kathālala, nana ningchāngda chili thāda, kachi khari mamuk pamlo chila, masamphanglāk mara chila. Chieina thāda ithum ayarli pamda khalei hi, ichāwui leida khalei talent, kala gift chili, skill chili, ithumna strive sākahaiva chili, extraordinary, yang thāda shoklaga, nali khangaphan leilala, nana top tāki kajina chila. Kao theikahai tari sālaga i doctor sāngai, kachi doctor sāki khala chila. Yang, ngarāluili ungthi sāki ta ngarā. Ngarānaobingla kachiwui, makeup sākhari khi sālaga, makeup kasā mang ningsangra, o sāran pam themra laga, DC sāngaiya. Aiya. Nathumna ngavākahai kashun chonchān nangdala vānaobing tanki kaji, hokthang kahai, ahangluili hokthang kahai chila tanki kaji, rāki te, yang. Ichāwui kathem hi, ichāwui gift hi, matheila mamukpaimana. Aja hili freshers bing zangda khaleibing hi, i sāra, i sāra da rātākahai saikora, ichāwui ot mangā theilaga, ili hi mihaida lei, iva hi themma, iva hili, kaja o sākapai thai, kaji mathālāk machutkhui chakchaklaga, chili mukkahaiva, ot hi ngatāra chi hāngngai. Ara ithum hi, nashi hi sāda hiyākha stiff sā chila thāda, crusade la maningchānglaga hi, chāyang eina pamlagava, hi funeral service lāk yang thailaga. Laga ticket kakak la maning nathum. Laga thāda, kali yonao ni khala thāda thāda rai mo. Arui hili shim lei ngamna sāla kasāla, la awui la chi makathei lam ni machākahaiva apāngnao changla khakhin paila. Iwui mai khalem. Apāngnao chang khakhin paila. Iwui mai khalem, a khila ni na sākahai chi athang chi. A, aru chi, mamang chi. Ngashitkahaiva jika. Khipāna sāngai ru leila. Athang wai ni, ini yang pamna wo. Chieina hi mahānglāk humra khangdala pam ni. Kathālala, yaruipa hina mararna da pamlagava, thāda, nathum hi Baptist sāsā kahai chatna wo. Pentecost bing hili, ithum church kakā theida Pentecost bing chang, athumva hallelujah, thāda pāngla khak phela sā, Baptist va praise the Lord la mahāngkharar da. Praise the Lord. Thāda mararna kaji yang. Kokharum chi thāda mararna laga enjoy makasā thā. Arui hila hila sā chila. Thāda awui beat nao chili. Thāda chalaga wave nao chi. Awui china thāda khathā kha apāngnaola khakhila khathā. Yang laga thāda sāra apāna hili ukhanang sai eina. Ara chi kui marai thāda lei ava. Ai la, hi kha theingarokra ya. Chieina ara ana la kasāki chili, ishi hi kachot theikhami pa shimnimna, yang kaolala. Chieina ana kāra, kālaga chili kupsang hila khani eina kupsangla ishi hi ringphālāk eina kupsang pai sāsa. Aja hi ina hāngching china, han shaiphālāka anu, ana hāngmikahai hi, nyānglāka harsā hoksā mathālāk eina hāngmikahai hi chang. Chieina hāng china, Vareshi mirinli han shaikaphā eina Vareshi dharma rin hi ngavaplāka, nganailāka da. Ya. Han shaishikha dharma rinli mangavapra. Han shaishila, ya, ina achonna Sirarakhong phanitli kajina. Hili Sirarakhong nao kayā zangna pāng khangaila. Rāchungchung de, Sirarakhong khani pāng de khangum de. Sirarakhong hathei phanit chi ringphālāk eina mayon chite, hakna da mayon kahaina. Hathei, hathei da, kasā theili sokhamashao chi tekam tekhaina. O, kasā theili somashao sāno. Naramla cho kasā thei maina hapta kanai shailo, rai mashokni khala yang kahaina. Shimkhur chili, kasā theimang naishai pam chi. Laga leishiri eina hapta akha kasā thei naishailaga kapam. Hapta akha mapamrarmana da. Khangmu shokhuida. Kha harsānao shai, hoknānao shai kava, ina mangmala. Shimkhur ungsālu, seihā sārumsa. Da. Kasā theishai kha ichā phachaolu. Ha? Da. Mathāmala, chieina thāda kayāng khareli zatda kasā theimang shailaga shok hiya. Thāda tuihān makachā chi, rai yongshan kinda. Yang. Kava harsā shailaga, harsā shailaga kayāng shok hiya, khokharum rāsāla shokhaida. Tamui, tamui, da, shokhaida. Thingnarka, thāda kasā theishailaga shokhaiya. Ka shokhaina. Chili tei majipaida chi. Rai yongshan. Chieina, ina han shaipai darkar sālāka, han eina dharmawui khangavap hi, chang khanganai hi kapai maningda. Chieina aja ithumli thāda, ithumli ringphāngasakkahai hi, handala tarākha zangda, harsā hoksā chākam thāda hāngmikahai chiwui vang ithum aja hi, thāda kasā, hiyākha kasā luli, fan chārla makashā kathā hili ithum kashār thālaga kapam hi. Chiwui vangda hi. Ara, ithum hi ngachang khavai hi, seihā sāhaora. Seihā kasā hi, ara ishiwui khararnao. Ithumwui chi zāzālākda, khararnao, da yanglaga, naoshinaobing hi dharmali makathei thā jidala. Mathāmala function, Tangkhul function sāhaora jiakha khararnao phāhaora. Laga yanglaga rāchak shai kipang pa jili, o khararnaona. Khararnaona jihaida nana seihā kasā mihaolu. Khararnao kachikathā khararnao khala chi matheila, rar achakli rarlaga, dharmali, manglāli, nganui tona eina pamlaga, seihā lam sātheilaga pamchang leila. Naoshinao khanganui, nganui chonhailaga, wuklungpali, manglāli rarlāk eina pamda khalei kachungkha zangda khaleina, chi mathei. Tangkhulva thāda khararnao seihā sāhaora kha, meeting va sārlo khararnao phāsāra. Chieina chili thāla sai, ana khararnaova phākhuilaga, seihā lam sātheilāk kaji khararnao phākhuilaga, awo mashivamna shoksā mihaono, ja, ara khanuithotwui ngachaili khararnao amang da, a mashok khavai shiki jaomo, upai maningmana da shoklaga, thāda shoklaga, ana seihā sāsai jilaga chili, Nazarethwui Jishu, jilaga sai pongkahai chi chili no te. Ara ali chi hāngchāmhailaga a hi, iwui khu yonhaowa te. Yang, Jishuna Bethlehemli pharālaga ina chi, Nazareth chi luihaira hiya. Da. Ya, Jishu Bethlehemli pharā kaji, okathui katongana Bethlehem, Bethlehem da laa sākapam da. Laga awo pa dharma makathei pa hina, kazāda chi, Nazarethwui Jishu. Ya. Ara a hi chi hāngshokhailaga a hi ning monghaida kasā pamkahai. Chieina yaruibing hi moshoklākthuk chieina ara yaruibing hi, akhon chi, u, ru, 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 u, da khamam tuilaga ara, akha sāhaira kaja ala ningli theihaomo. Chieina thuiyang kaja amik thāhaira, chieina da ringlaga pamsā chi. Ala upai maningmana da, thākha khi khuda. Ya. Matheishingkhuiakha, matheishingkhuiakha, mavao phāki jila ara chi chang, ngarok khavai sākhuida chi. Mi, mirin hi thāi hi. Ojā Shimreingam ning malat pamda khaleina wo. Ara ithum hi nganingkasālaga, khangachangwui laa ungtao kida hi. Chang, pungna atam hina ara da tamman, tamman da ithum hing sopam ngashaona la lastly sangnang sopmai ngamawe. Chieina yaruina nganingkamisāra, Ojā Shimreingamna shongkamiruno. La. A hi, awui mirin hi, laa masārangla hi, laa love song hi masāranglaga a hi gospel sāda, gospel sāng sārāshungkahaina. Kha gospel sārāshunglaga mirin hi mungtālākthuk. Mirin hi gospel laa sāsālaga la kachot kachot manghao, makhangarin makhangarin manghao. Chieina ana as gospel laa sālaga kazat hi i maringpai jang maringri. Love song sāthuihaoka. Da ana thuikahai. Chieina ali mangshongli ri rāna, kama khina khalam thim. Na love song eina ring, gospel song sākha maringpaimana ji nali khipāna hāng. Na khisāda love song mang sāthuihaokhala, da ali rāhāng chieina. Chieina chithang won eina a hi phaningkhui kazak zaklaga, i ara nawui shishur chao haoga da a hi gospel masāluila love song sāchingda lei fe a. Chieina, a hi, awui khararchan hi ana, mirin chotnaoda, a hi, hishong hishong kazatli awui shākakhui theikhui kachungkha leihaoda, mirin chotna kha atam tharan, shirui kashongli, kaphunglila, kalaga philāva chi samphanglala, philāvalila, ya, ana hāng chieina, philāvalila, chang, iwui mirin hi kaji hila, kha hāngchiphunra. Kha mihaoli eina dala, thāda iwui kachot hi hāngphatra, Varivarali polak da hi. Chi hāngchon chieina, chieina a khunong, maring khunong akhana ali, nana rarei kathei tharan, python, rarei chi samphang tharan, azak theiakha, na chili vālaga na, nawui, longpen khuishok haolu, phone khuishok haolu, khamahong eina vākhukthui zanglaga nawui ningkachāng chi polu, rarei chili. Thākha nali samphangra. Nali somiakha na khamahai mirin sāra, da ali hāngmi. Chieina kachang changda ana thangkha ngahong vālaga, da somwui ngahongli vālaga, kongra chi, kartu singlaga kongra chi da ja rarei, tyre kakhalui thāda kakhalui sā, da. Phar chi, hok changkhat kakhalui sā, da. Hi phalunga da, longpen khuishokhai, phone khuishokhailaga samnao hi kathanlaga, khukthuili lenlaga dang, phar chiwui ngalem chili vākhukthui zanglaga, iya da, pora da vāngkhum sang chi vā akhon chi, hao da. Chuini chi akui rang khanglaga phar chili khang sāhai da. Kula shilak eina, maring khunongna ali rareili polok jide. Ana vākapo pharpa chi cobra sāsā. Da hi yonda vāpokhai, chang, ana rareili polaga cobra li vāpokhai, cobra makaithat kinda hi hai, chang. Aja hi Varivarana awui atam maningne kajiwui vang ithumwui alungli, thāda rānganing lushi jin, chimni shi ja cha thihai cobra na makaithat sāki da hi, chang. Chieina ara awui khanaowa sāda, awui laa, phaomeikap kaji khani sālaga ithum katonga ngarumra, ali ngarumra, a hi masāngluilapai. Yanglu a, a hi kaomei kharāhaira. Kazāda makazāmana, katāla thimrao e. Cycle thāna takla thihaomara hi. Ithum katongana nganingkā sārsa, nganingkā sārlaga awui laa hi, thāda ana haophokmira, kala apāngnao khak hitmilaga concert khayang thāsa, ithum hi Shanao Long wui nishapanli rākhui kahai thāwui mong mathāngasaksa hi hāngngai.